Deputy. Bonzour tou dimoun. Nou vwar lo sa Mosyon ki Onorab Ramkalawan pe koz lo lavant ek lease later Gouvernman. Later Gouvernman i mon later, ou later, e later tou nou zanfan demen. Si napa en kontrol lo ki mannyer sa bann later i ganny apropriye, tou levidans i montre nou ki sa bann later pou zis disparet parey en baton mazik. In montre ki Gouvernman Parti Lepep ki'n la pour 40 an san okenn sirveyans lo zot bann aksyon konsernan later pep Seselwa, in fer tou kalite demagozi. Zot in pran pour zot e zot in lwe souvan pour sa fame nonm 1 roupi. Sa ki fer sa pli drol i ki sa sonm souvan i aplik pour bann tranzaksyon later Gouvernman e non pa later prive. Ou ek mwan nou pa zanmen tande ki later pe ganny lwe pour 1 roupi. Loter Mosyon i pe demann en rezolisyon, savedir i pe demande ki anfen sa Gouvernman i pran aksyon pour protez bann later ki sa Gouvernman i pe lease ouswa lwe ou menm vann. Akoz nouvo polisi Gouvernman pour en Seselwa aste en later rezidansyel pou osi fer ki sa dimoun pou lease son later avan i ganny pas lo li direkteman, pardon. Sa a protez nou bann later dan lefitir e i pe demande ki en group diferan ki labitid i partisip dan aprouvasyon sa bann prosesis, akoz dan lepase listwar i montre en lot senaryo. I montre nou en lalis later ki bokou napa lesplikasyon kler ki'n arive avek. Telman i sonm, nou pa ni konnen lekel ki'n benefisye avek later Leta Seselwa. Nou patrimwann sa. Parey sanson i dir nou, "Mon pou protez ou, mon pei." E pour fer sa, nou bezwen al rod sa ki pour nou, akoz bann ki ti la in montre ki protez nou lentere e nou later pa'n zanmen zot priyorite. Okontrer zot in zwenn ansanm pour plim li. Enn bann morso later ki'n ganny devlope resaman i propriyete kot H Resort i ete. Sa i en later ki'n ganny lease avek Bel Ombre Hotels Development Limited, zis 8 zour apre ki Prezidan Albert René ti pas baton avek Msye James Michel an Avril 2004. Eski sa larzan ki'n ganny peye pour lwe sa later ti vreman rantre dan kont Gouvernman sa letan? Zot annan en lease pour 99 an. Pour konbyen? 1 roupi par an. Son propriyeter i en lakonpannyen enternasyonal apele Hotel Properties Limited BVI. E bann dokiman i montre nou en msye ki'n siny pour bann par sa lakonpannyen etranze, e osi en par pour son lekor konman en direkter Airtel. Finalman, Msye Deputy, nou pa konnen ek ki nou pe lwe nou propriyete. Eski i kapab Msye Mukesh Valabhji? Eski i kapab Msye James Michel? Eski i kapab Msye Albert René? Eski i kapab en group teroris? Dimoun deor i anvi konnen ek ki Gouvernman pe lwe nou later. Sa menm lakonpannyen i osi propriyeter Petite Anse Development Limited BVI, ki li osi pe lwe de bout later Petite Anse Baie Lazare. Sa lakonpannyen li in lwe avek Four Seasons ki li zis zer sa biznes. Four Seasons i pe osi lwe en lot morso later lo Zil Plat pour en lot devlopman. Eski se sa bann menm laranzman ki pe ganny fer avek Lil Plat? Eski se koumsa ki zot in devlop bann lezot lotel tel ki Desroches, Alphonse ek Silhouette? Alor lekel vre propriyeter sa bann lakonpannyen? Lekel ki pe benefisye? Eski se sa menm lalis dimoun ki mon'n mansyonnen? Bann lotel COSPROH, parey Barbarons, Mahe Beach ki ozordi i an rwin, e Reef Hotel, i bezwen ganny fer en lenvestigasyon byen aprofon. Eski i annan bann lakonpannyen offshore ki propriyeter sa bann lotel? Mon'n vwar dokiman ki montre ki Msye Mukesh Valabhji ti vann Reef Hotel avek Sainte Anne konman direkter Indian Ocean Hotels pour 1.5 milyon dolar. Me ki mannyer li sa lakonpannyen ti ganny sa lotel avek COSPROH? Tousala nou pa konnen. Sa bann propriyete ti bann propriyete ki belong pour Seselwa. Nou zil Sainte Anne, li osi i annan bokou mister lye avek. Deza kot Biro Later, son kadas i met li konman Cerf Island. Sa zil ki ti propriyete Gouvernman in ganny lwe avek en lakonpannyen ki apel Indian Ocean Resorts Limited. E li son propriyeter, Msye Francis Savy, ki ti garson adoptif Msye Albert René, ki ti Prezidan sa letan, e Msye Graham Beggs depi 1998. Premye dokiman ti pour zis en morso, me apre nou vwar ki dezyenm pli gro morso ti ganny azoute. Dan milye tousala, ankor ti annan en lease R1. Sa nouvo bout ti sipoze annan en lot devlopman fer par Zilwa avek bann rezidans likzerye, en lot biznes Msye Francis Savy. Son biro pour promot Zilwa ti baze kot batiman vye diskotek Flamboyant ti ete. Sa later kot Flamboyant ti ete, i later ki Parti Lepep in aste avek gouvernman Sesel, ankor en lavant. Avek en mank later, fodre ki Parti Lepep i rann sa later, akoz bokou pti biznes ti a kapab benefisye, e menm agrandisman ou amelyorasyon bann servis, tel ki Fire Services, ki bezwen pli gran sirfas pour benefis Seselwa. Avek sa bann kantite dife ki nou'n pas ladan resaman, mon krwar Parti Lepep e gouvernman i kapab konsidere rann sa 10,430 met kare later dan sant lavil pour fasilit devlopman pour Seselwa dan bann Fire Services. En lot zil ki'n tonm dan lanmen Msye Francis Savy i zil Félicité atraver Zil Pasyon, ki li orizinalman ti anba L'Union Estate. Ozordi i en propriyete pour bann super rich. Ki mannyer Sesel li in benefisye? Sa later ti propriyete gouvernman. Ki mannyer sa zil in sorti dan lanmen L'Union Estate pour ariv dan lanmen Félicité Island Development Limited? I pa kler. Msye David Savy i en direkter lo Trinity Waterfront Development, ki'n ganny en lease pour R1 par an, pour en propriyete lo sa morso later zis apre roundabout Eden Island, ki ziska prezan i ankor konpletman vid, 10 an ki apre gouvernman in lease sa propriyete an 2007. Sa i sipoze en lot devlopman touristik, ansanm avek sa premye faz ki'n fini konplete lo Enchanted Round Island, osi pour en lease R1 par an. Ankor nou vwar menm group dimoun ki pe konstaman ganny benefis. Seselwa, annou pa bliye ki later konble, se nou tou ki peye. Mon demann gouvernman, 10 an ki apre en bout later in ganny lease depi 2007, okenn devlopman ki bann propoziter ti dir zot pou fer lo la, zot pa ankor fer. Alor zot bezwen pran en aksyon e regarde toudswit kisisa ki nou kapab fer lo sa later. Lo sa morso later, depi roundabout Eden Island ziska roundabout Providence, i annan en restan en striktir ki sipoze en lopital lo en gran morso later. Li in la pour bokou lannen. Sa osi en propriyete lo lease ki pa'n zanmen abouti dan nanryen. Eski sa pe ganny vann? Lekel ki pou benefisye ek sa lavant? Eski se nou Seselwa ki pe pey sa later konble? Fodre ki gouvernman toudswit, avek sa mosyon ki nou pe met devan, regarde ki mannyer sa bann later pou ganny zere dan lefitir. Msye Suleiman, ki baze Kempinski, ki ti annan Sarah Limited, ki Prezidan ti demann li pour retourn 10 bout later boner sa lannen, i osi annan 200 mil met kare ki'n ganny lwe avek li lo en lease Anse Marie-Louise, depi bor lanmer ziska dan montanny. 200 mil met kare later. Sa morso later ki ti sipoze pour lagrikiltir, me o zour a lannmen gouvernman in deside donn li pour fer devlopman touristik. Sa i fer ki bann ki ti enterese pour fer devlopman lagrikiltir dan sa landrwa in perdi zot sans. Eski sa i bann bon desizyon pour nou lease en later, pour nou retir li dan lanmen dimoun ki anvi fer lagrikiltir pour fer devlopman touristik? Me ziska aprezan sa later i ankor vid, napa devlopman lo la. Sa osi fodre gouvernman, e mon demann Prezidan Faure pour regard dan sa 200 mil met kare later Anse Marie-Louise. Pour kapab sey anpay bann ki pe rod bann ki annan byen Sesel, bokou i form bann lakonpannyen. Enn sa bann dimoun ki'n form en lakonpannyen se Madanm Minis Joel Morgan. Madanm Veronique Morgan in kree en lakonpannyen apele Skyline Investments. Sa lakonpannyen li in ganny de, pa enn, me de morso later Praslin, lo Marie-Jeanne Estate, lo en lease ki pe pey R1 par an. Msye Joel Morgan ti Minis pour Later sa letan, en pe parey Msye Dolor Ernesta ti Minis letan i ti fasilit lavant later L'Union Estate La Digue lo son papa. Tou sa bann fason fer fodre i arete, e se sa ki nou pe propoz mosyon ozordi. Sa prosedir lwe later in telman ganny abize ki ou kapab dir ki prezan nou vreman per. Proverb ankor i dir, en sat ki'n ganny bouyante, menm delo fre i per. Bann ki'n sipoze la dan bann pos sirveyans in abiz nou konfyans. Alor mon demann Msye Faure ki i bezwen viv sa promes rann kont e anmenn nou ziska kot sa dimoun ki'n fer sa bann desizyon. Ankor, COSPROH i montre nou listwar nou bann lotel ki nou pa konnen ki mannyer in ariv dan leta ki i ete ozordi. Lenvestigasyon i bezwen tre aprofon avek sa lakonpannyen. Nou vwar Grand Police, letan nou'n asize dan sa menm Lasanble, nou'n koz lo son lavant, nou pa konnen lekel son propriyeter. Minis Loustau-Lalanne ti dir nou dan sa Lasanble ki i pou devwal sa avek nou. Me ankor, nou konn zis en lakonpannyen, me nou pa konnen lekel. Nou patrimwann, nou pa konnen ek ki nou'n vann. Swa nanm simityer ouswa teroris, nou pa konnen. E nou gouvernman i pa santi li oblize pou dir nou lekel propriyeter ki leta in transfer later avek. Zil Assomption i en lot lease ki pa pe ganny devwale. Ankor sa pep napa akse avek, alor nou pa konnen ki pe arive. Ki bann laranzman ki'n ganny fer, ouswa bann negosyasyon ki'n pase. Napa latransparans parey Prezidan in promet. Eski pou annan en baz naval Endyen? Eski pou en baz naval Seselwa? Lekel ki pou benefisye? Ki mannyer tou sa bann keksoz in arive? Ki nou pou fer pou nou reganny nou bann patrimwann, nou bann aki? Msye Danny Faure ti dir nou, nou pa pou large, nou pa pou large. Me ki mannyer nou pou bouz devan? Sa bann later, nou bezwen ouver ki Seselwa i konnen lekel ki'n aste, e avek sa mosyon, dan lefitir, nou a konnen ki mannyer sa bann lavant pou ganny fer. Parti Lepep, konman en parti e konman en gouvernman ki'n la 40 an o pouvwar, in anrisir son lekor ek lavant 40 bout later pour son lekor. Telman zot voras, zot in aste sis, zot in transfer sis bout La Digue lo zot lekor. Me selman gouvernman i vin rod en bout later pour fer en ice plant pour peser La Digue. Alor, avek nide sa mosyon, mon demann gouvernman ek Msye Faure pou rann en morso bann Digwa, koumsa zot a kapab ganny en ice plant. Nou bezwen konman en pep demann rann kont avek nou gouvernman pour tou sa bann tranzaksyon. Msye Rene ti dir dan son policy statement “Onward to Socialism” ki lendistri tourizm i bezwen donn bann rezilta ekonomik ki benefisye tou dimoun, e non pa bann ki'n kapitaliz lo labote natirel nou pei, ouswa nou kapab dir, lo nou bann later. Sa mosyon ki Msye Onorab Wavel Ramkalawan in propoze, i ava aret sa bann tranzaksyon depi ozordi. Nou ava annan en formalite enn fwa pour tou pour Seselwa kapab aste later. E mwan, konman en manm Lasanble Nasyonal, mon pou siport sa mosyon e mon pou osi la pour mon fer sir ki nou reget dan tou bann tranzaksyon ki'n pase, e si in annan okenn frod, pour nou retourn sa bann later dan lanmen Seselwa, bann dimoun ki zot ankor pe rod en morso pour zot lekor. Mersi. Mersi.